جیکب آباد ء بے ایمنی ء ہلاف کاروباری برادری ء زہرشانی درشان کتا۔ اے حوالہ ء چہ مزید رپورٹ کنگئی بشیر بلوچ۔ جی بشیر بلوچ، چی تفصیلات اے حوالہ ء چی؟ جی بالکل، جیکب آباد ہم ودھوخیں بدامنی ایں خراب صورتحال خلاف ہما شہری ایں کاروباری ہما سبزی منڈی لاگا قومی شہرا سرا درکپتا تو ہماندا شدید پولیس خلاف ہما احتجاج کو زمان روڈ بند کو زمان دا ٹائر سوخت ہوتے ہمیں وجائی آوخیں روخیں ٹریفک آر ہما دے بند، ہمان مزنیں مسافران مشکلاتان دیم دیگی کپتہ۔ جڑیں تہ تاجر ایں شہری ہمے گوشگ ء جیکب آباد ء صورتحال انتہائی خراب بیثو چکسی ایں۔ ڈیلی مئے کاروباری، تاجریں لٹ پھل بیگیں، لکھیں روپیہ ہمائیں پیسو پھل جو رہا قیمتی سامان، لیکن پولیس محض صرف ہما دلاسواں دیگیں وقتی ہما گرفتار بیاں، بانگا گرفتار بیاں، لیکن بدقسمتی آ اے ٹیما تک کوئی ہما ڈاکو گرفتار تو نہ بی سکا، لیکن لٹ پھلان ہر روچ ہمائی تا اضافہ بیگیں۔ آہاں سی ایم سندھائی مطالبہ خدا ہمیں کچھ سکا آئی جی سندھائی کے مارا تحفظہ فراہم کھنا ایں کوئی ایمانداریں آفیسر جیکب آباد ہم تعینات کھنا تاکہ ہمیں کنٹرول سرا ہما قابو کھدا کھنا۔ جی۔ جی، اے زہرشانی کنوکاں گوں کسے مذاکرات کنگا اتکا؟ جی بالکل میڈم، ہمان حزب معمول چوک بیگیں، ہما ہمان آختو پولیس ہما تسلی، ہما دلاسواں ہر روچ ڈولا آخت و داسو شدگاں، لیکن اے ٹیما تک ہما دھرنا ہما دا جاری ہیں، ہما تاجر ہیں، شہری ہیں، ہما پولیسا ہمائی مذاکرات ناکام بی سکن۔ جی۔ جی، باز باز منتوار بشیر بلوچ تفصیلات دیگے واسطہ۔